Dèni rø dø we Gvray mòngkà Màtí lèga 26 kyuto 14 kèní 25 hø Yudaqí Yesu nv̀mv̄m mò we. Wedvgvp 12 pè taqò Iskariot pè Yudaq nø shvrúngshú vjìrì yv́ng dìá mì nø, ngàí namaq wur svng Yesu tvle vtnvng nø, namaqí kadv́ngte èzíshà ni ma, a lòe. Wekvt angmaqí ang svng gv̀msùng 30 lvp ngutngaòe. Welvng kèní gukà angí nø angmaq wur taq Yesu tvlelv́m yvp rara we rvtø̀ lá pǿn nòe. Shvlē bwe v́mrà láòe. Zidòngshvr v́m bwe nv̀mlvt ni taq koqcv́nrì nø Yesu yv́ng dì ráì nø, shvlē bwe v́mlv́m nøngmaqí nà dvpvt kayv́ngø dvgǿalv́m nà èshùng ma, a lòe. Wekvt angí wamà taq nàhǿm bǿnøng we vsvng tiq pè yv́ng èdìvmnøng nø, ang svng yadø èvlnøng, shvra pèá, ngà rvtø̀ tuq ráì, ngà nø nàchø̀m taq ngà koqcv́nrì nvng tiqdø shvlē bwe v́mlv́m íe wae, èvlnøng, a lòe. Wekvt coqcv́nrìí gø Yesuí v̄lò dø tiqdvchá waò nø shvlē bwe dvpvt dvgø̄òe. Ang nv̀mv̄mlv́m dvng dvtáòe. Dørø̀m høqá na dvgvp ang nø coqcv́n 12 pè nvng tiqdø v́mlv́m nv́m yònge. Angmaq v́mpà v́m dvgvp Yesuí, ngàí namaq svng jø̀ngjøng v̄la nìni, namaq taqkèní tiq pèí ngà svng ènv̄mv̄m bǿshàe, a lòe. Wekvt angmaq nø vtv̀ng kèní nøt dvshà lúngì nø, tiq gǿ nø tiq gǿí ang svng, Vkàng pèá, ngà nø mv-ǿngā we mv-í ma, wa røt lúngòe. Angí vtv̀ngò nø ngà svng ènv̄mv̄m pè nø kugø̀m taq ngà nvng tiqdø zøn v́mshì pè íe. Vsvng angcè pè nø kàru taq angdvng vrū yv̀ngà dø tiqdvchá ni dí vdūv̄me. Wedø ínìgø vsvng angcè pè svng nv̀mv̄m mò pè wepè mv̀ng nø mvhøp lúnge. Wepè mvgv̀l yà ngò nìnø ang dvpvt té shvla we, a lòe. Ang svng nv̀mv̄mlv́m pè Yudaqí gø, Rabiá, ngà ǿngà ma, a lòke. Angí ang svng, íe, nà wa èshǿnshì bǿì, a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq shvmv̄nlv́m.